Nvmchvng rìé gvray mòngkà taq shø̀nò we wal kèní 1000 nǿng angni v̄le wa we kv́mnøt bung yà ngì we dang shøn mvyǿe. Inglikà taq the emergency of premillennialism wa we mvshøl íe. 1000 nǿng v̄le wa lòng nø dvzv́r Polo lvpat kèní Augustin maq rvtø̀ høq shaq vto yà ngà. Yalòng kà nø dvzv́r Polo kèní RCM angni lvpat høq shaq zv̀n dvtut kv́m ráì we íe. Mèpvng nø RCM shvngø̀mré nvng Orthodox shvngø̀mré rì shvngbeí nø 1000 nǿng màvl wa we svng vtoshì nø kv́m yà ngì. We rvtø̀ kèní shvngø̀mré kv́mnøt tvrà vdoq vdv́ngshì we rvtø̀ høq rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m nø 1000 nǿng øp we angni màvl wa lòng kv́m yà ngì. Vdoq vdv́ngshì língshì ráì we rvtø̀ mèpvng kèní wa bung lú ngì we Protestant shvngø̀mré rì nø gø 1000 nǿng màvl wa lòng svng kv́m yà ngì. 1800 nǿng kèní 1900 mvzuq nǿng nø jvk rì zepmuq dolan yé wa we bung lú ngì nø welòng vjú lúnshì yv́ng kèní 1000 nǿng nø màvl rvtø̀ yv̀nggúng tiq rvtø̀ svng wae wa nø vsvng rì kv́m yà ngì. 1000 nǿng rvtø̀ nø màvl wa nø vtoshì rìí nø mònggàng yalòng svng mvgvm màshvla ku dvda mò yà ngò nìgø 1000 nǿng nø rvtø̀ yv̀nggúng tiq rvtø̀ íe wa nø kv́m yà ngì we íe. Vsvng rìí nø mònggàng rvgaq yachv̀ng svng nø shvla ku kèní yà ngò nø ya vní dang svng kv́m yà ngì. 1800 mvzuq nǿng mèpvng nø dvbùshv̀ngkà dvshvng we rvcv́ngcèrìí nø shanshér mòngkà svng shvlá wa yv̀ng lú ngà nø 1000 nǿng màvl waciq nvng 1000 nǿng nø kà shvbóng tiq lòng wa íe. Mø̀íni rvtø̀ yv̀nggúng tiq rvtø̀ wa íe wa lòng nø shanshér kàru taq màbá màvl wa lòng yv́ng lún bǿà. Vrá Roman Catholic mvdò shini màvl mvbung dvgvp dvzv́r Polo nvng kv́m vsvng rìí nø 1000 nǿng rvtø̀ v̄le wa lòng svng shanshér mòngkà svng shanshér mòngkà nvng vbónge wa nø 1800 mvzuq nǿng ìdung taq kèní nø vtoshì nø kv́m yà ngì. 1000 nǿng kàngpè Yesu Kristu koqkv́m wáshì daqe wa we nø kàrvtø̀ kàdvgvp svng tvnuòe. 1000 nǿng v̄le wa we nø kàngpè Yesu Kristu nø 1000 nǿng shini mvtuq vzv̀ng kaq vní baq wa baq rvgaq tø̀m svng lashì daqe wa nø kv́m we dang íe. Akvt nøngmaq nø 2023 nǿng svng tuq ráshà. Gvray mungdàn í we shvngø̀mré vdóng svng wv́ngzà vsvng rì mvme kø̀m rá we mèpvng kàngpè Yesu tuq daqe. Yalòng nø rvgaq tø̀m svng angkí vzv́lshì nø tuq daq we mø̀í kàngpè Yesu Kristu nø muqlàng vháng ram nv̀mbø̀ng vdóng di daq we íe. Yakvt di daq we nø Kristu rvcv́ngcèrì kaq go nvng di daq we íe. Yakà svng Gris kàí nø parousia wa tǿòe. Yakà ang lvmvshǿl nø kàngpè Yesu nø vháng muqlàng ram høq di daqe wa kà íe. Vbun we lùbø we taq vbá vm vsvng rì nø vyv̀ngcè pèò shvzøng kùng taq vbá vm rì íe. Noqshì kv́m we vsvng rì shvngbe kàngpè Yesu Kristuò shvzøng kùng rv́n bóy svng go we mvlú nò wae. Kristu rvcv́ngcè jǿngkvp í rì í wawa vbálv́m í longe wae. Yabaq taq Yesu Kristu nø rv̀ngzāshv́r pè íe. Rv̀ngzāshv́r, shanshér we shvngø̀mré rvcv́ngcèrì wawa rv̀ngzāshv́r mè wáshì vdu longe. Werì nø 1000 nǿng vdóngø øplv́m vmíng vkáng lún vsvng rì í longe. Wewa mvtaq øpkv́ng vmíng nvng dvgùng vrūng lú nò nø muqlàng rvgaq shv́r móngdàn taqø gø vgo shølshú í longe. Yesuí vbun bøe, a lò we, rapture a lò we, vbun we mèpvng nø shvngøt nǿng rvgaq tø̀mø dvshà mvhøt angni ang rvtø̀ í longe. Yarvtø̀ nø Israel, Yuda vsvng rìò dvshà mvhøt vtv̄ng rvtø̀ í ke muqlàng paradisu yv́ngø 7 nǿng gøm høq vyv̀ngcè pè shvzøng kùngrv́n bóy í longe. Muqlàng taqlap gø rvgaq tø̀mø gø 7 nǿng be weó chàng kàngpè Yesu nø shanshér vsvng rì nvng tiqdø rvgaq tø̀m svng lashì daqe. Webaq taq ang jǿng Yesu Kristu vní baq wabaq rvgaq tø̀m svng di daq lòng íe. Yakà svng Gris kàí nø Epipani a lòe. Epipani angò mvshǿl lvjø̀m nø kàngpè Yesu rvgaq tø̀m tungtuq di daqe wa kà íe. Wedv́ngí nø Kristuí nø 1000 nǿng døp ang jǿng øp lú ngòe. 1000 nǿng nø kà shvbóng gø mø̀í jø̀ngjǿng bø̀n daq we øp daqò we rvtø̀ íe. Dvtan kàru taq nøngmaqí yv́ngshaq íe. 1000 nǿng øpmò we rvtø̀ bera kvt cáng Satan pè nø zùpvng móng kèní shvlàng lú ngòe. Wekvt angí nø vsvng dvcì vrv̀m cv́ngzàcè kaq yùmò we angpv̀npv̀n dvløt we bv̀nlì wà lú ngòe. Wekvt mvzàn vshvt we bv̀nlì gø wá dvzv́r lú ngòe. Lv̀ngdø̀m tìci yv́ngø nø cáng Satan nvt nø zø̀mnaq nvng mvdø̀ng mvman we kàrvtutshú pè svng gàn svmi tìdøm vdóng svng gur bǿòe. Werì dv́ng bǿò mèpvng nø mùng we koqkv́m kó mèyv́ng dvrá dvràò nø bv̀nlì wà lú ngòe. Gvrayò gø̀nshaq kàru bok taq shvpán zvyǿn vbø̀ng màpá vsvng shvngbe gø svmi tìdøm svng gur bǿòe. Kàngpè Yesu Kristuí shanshér vsvng rì vbun bǿò we nvng cing dø dèda mò nìnø kv́m we vshø̀m ciq v̄le. We vshø̀m ciq nø tiq dvshà mvhøt mvtuq vzv̀ng kaq í longe, vní dvshà mvhøt 3 nǿng 6 shvlá rvwè taq shìrì í longe, vshø̀m dvshà mvhøt 7 nǿng vlev̄m weó lv̀ngdø̀m ív̄me. Vzv̀ngzv̀ng nø shini dvshà mvhøt 7 nǿng mvtuq ke, shvngø̀mré kèní gvzá shanshér we vsvng rì nø, rvgaq tø̀m dvshà yv̀ng svng vhǿm màdvzv́r dø Yesuí vbun bǿòe, lù bǿòe wa, dvda mòe. Vsvng mvme kv́m we rvcv́ng cèrìí gø yalòng dvda mò we íe. Kv́me, vní nø dvshà mvhøt rvtø̀ rvwè 3 nǿng 6 shvlá høq nò ke vbūn we vhǿm lú ngòe wae. Mòngkà dvshvng vsvng tiqmaqí vtoòe. Yalòng vtoò tvrà nø dvtan kàru tiqtut nvng vshø̀m tut vdóng svng ang mvshǿl tvnù ngò pǿ nò yv́ng màbóng rvt íe. Nv̀mlat 3 nǿng 6 shvlá wakà nø dvshà mvhøt we rvtø̀í nø vtv́ngshaq dvshà we màvl cv̀m rvt nø we rvtø̀ svng nø angmaqí jun nguq nòe wa kv́me, vní rvtø̀ wa rvtø̀ 3 nǿng 6 shvlá pv́ngshì we ó Armagadon mvzàn vtvng bø̀n long we íe, we lv̀ngdø̀m yv́ng dèda mò kvt, nø dvshà mvhøt 7 nǿng bevm kvt kàngpè Yesuí vbūn we, lù we vhǿmlv́m íe wae. Shvngøt shú tiqmaqí wedø kv́m we v̄le. Iwe Yesuí lù bø we shànshér vsvng rì nø vyv̀ngcèò zvmì shvzøng bóy lúmrà we íe. Wedá ngí wa Yesu nø vní kvt wa kvt rvgaq tø̀m svng tuq daq we íe. Ya vshø̀m mvdò nø vzi vrùng wa we pà gø màvl. Tasvng vpø̄ kèe yarì nø 1000 nǿng v̄le Kristuí øp daqòe wa kv́m we vsvng rì íe wa lòng mòngkà kèní dvta nò we shálv́m rvt íe yayv́ng na ròe.